Buenas todus hamyo, guåhu si Adam, ya hu chuchule' guini i hasmín. Para guåhu este i hasmín. Ya komu kulot kåhet na klåsi, pues este mango'. Ya gi fino' Ingles, mango' i turmeric, ya gi fino' Españot, cúrcuma. På'go bai fa'nu'i hamyo taimanu hu lassas i hasmín. Annai este na kuchåra, sa' gos libiånu, gos fåsit. Mamåhan yu' 2 na libras hasmín, ya despues bai popo'lo gi halom konheladot, pat komu un tungo' freezer gi fino' Ingles, konheladot gi fino' Españot. Mås ya-hu fumino' Españot, sa' para guåhu, ayu i opinion-hu, sa' malago' yu' fumino' Españot. Pues nangga ya bai tututuhon. Ya hu chule' este ya pues hu fa'gåsi este na hasmín. Ya hu chule' kuchåra ya taiguini hu lassas i hasmín. Gos libiånu, gos fåsit. Un chule' todu este. Un lassas taiguini. Ya nangga bai fa'nu'i hamyo despues di ki munhåyan yu' ni este. Pues munhåyan yu' ya taiguini taimanu na dipotsi. Ya pues på'go bai fa'nu'i hamyo taimanu para bai po'lo gi halom kostat plåstiku, pat freezer bag. Para bai po'lo para i chå pat te siha na bai fama'titinas gi mamaila' na tiempo. Taiguini na hu utot. Para hu chachak. Ya an esta taiguini, kalan redondo, pues para bai po'lo. Ai laña'! Ya pues bai chachak. Este i kostumbre-ku. Ya hu chachak taiguini. Palitos. Pues på'go mañule' yu' 2 na tåsan, ai, hunggan, 2 na tåsan hånom ni hu pega gi la'uyan dikike'. Ya pues bai po'lo todu este siha na hasmín gi halom la'uya. Ya este para bai fama'tinas te, te jengibre. Ai, te hasmín gi fino' Chamorro. Ya an munhåyan hao manlassas todu. Taiguihi hu lassas todu i hasmín, pues un po'lo guini gi halom kostat plåstiku. Ya despues un po'lo gi halom freezer, pat gi halom konheladot. Ya munhåyan. Ya gos saludåpble, na gos bråbu hao komu gumimen hao este na klåsen te pat chå, ya siempre mås bråbu hao para este na coronavirus ni guinahan-måmi na tiempo. Asta aki.